Ê, bố. Alo ạ. Alo, ta lăm nô. Gua đang lưới hay. Ê, bố hiăp lĕ jĕ. Anai ană bơn gih năng mơi anai, mă bruă anai. Pơ čư̆ anai lĕ anai. Đang lăm nô mă. Ih lĕ, lĕ nô, ih lĕ, ƀai yă mơ̆ nô, ih lĕ. Mă gĕt, mă lŭp. Mă lŭp, mă lŭp. Mă lŭp. Lah kơ ñu ta, mă lŭp. Mă lŭp, mă lŭp xe. Anai, čư̆ čư̆ đôn. Klih biă mă ană kre mă bruă anai. Yang ĕp xe huă. Anai mă rup lŭp. Čoh noh mơi kơnang kơ anai. Nó bơn đa xong, nó ƀơi lu. Lu hă? Mă tao kơ nó. Bapak mana lĕ, kơ balek beta, bapak. Hua kroh pơ̆ng, čư̆ čư̆ đôn. Tih čư̆ tih. Bơkai čư̆ anai. Anai, hơnơ̆ng mơi kơnang guah anai. Tih tai yang sai tih. Lông brơi mơi čah kơ rai čoh hơi. Ƀing ayŏng adơi ta lăng video hai lĕ, đăng ký, chia sẻ brơi video hŏ. Čư̆ čư̆. Hơ? Hăng gơ̆t lĕ. Hua on đôč. Hello. Hello. Hello lĕ. Sa, dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh, păn, jâo. Hello, xin chào mọi người. Xem lại lượt. Tắt lượt. Xe nó ghét. Thầy nông bê tông. Bạc. Ghen hòn. Jăp kơ đu la sao bih. Ê, mŭp kăng biă čui čui mơi. Hăn ta jăm biă ta hê. Ê, vô hê. Ê, vô. Ê, thôi tóc này được nè. Tăng dọc này. Nè kìa. Tứ kẹt anai kơ tơng tih. Nă ia đung anai hă. Jŏk kơ anai. Nă ia đung anai hă. Dŏ ia lu đôč. Tih hua mă huen anai tih. Dŏ tâo kơ ñu. Hă čơ̆ng yơh mă huen anai. Kĕ, hrăp yơh. Tih anai đôč čah tih, kŏ mơi tih anai. Hă. Pên sang nó kao hơn kong grê. Năng grê tơ čăng kong tơ bơ̆n ñu. Đi đâu, bên anai mă. Yê, kâo lăi ih jak lĕ anai, jak čŏng mơi jing ih hă. Hă. Lah bơ̆n glăm čăng kơ đa tôi. Ta kruh yơh, kiăng yơh, čoh noh anai. Anai. Kruh pơ dih yơh tih. Anai hua mă huen yơh anai. Ka ôh ƀai. Čăm mă. Čơbek mơ̆ng pơ dih wơ̆t anai. Djơ̆ ba mơ̆ng pơ dih hă. Alo. Anai anet anai. Anai anet kơ. Djơ̆ ba anai. Djơ̆ ba, Trương. Gak ĕč. Ong kơ anŭn. Kra čŏk ñu. Čŏk ăt. Pơrĕh. Bơ hoa lăk anai. Bơ hoa. Bơ ai. Pơi sĭt ñu anŭn. Mơ̆n kơ tŭng hŏ. Noh ñu dŏ mơguah mă. Kơ lĕ bơni kah čon kah ih rai buč tơ kah lĕ. Rai phơ anai. Tan lĕ ih. Lĕ, hăt nu, ih, ni glăk dah min. Nun, jangan et, jin. Ni coba, hăt nu. Biah kơ mơ̆ng tai ñu. Aduh. Bek mơrai ơ. Wah, wah, kơ ñang buh, wah, ñu. Lŭm jin, hil. Hil tơ tŏ. Anŭn ung. Teh dah. Bơ̆n kơ han đuaĭ, bơ̆n kơ nao ngă ƀơi đuaĭ. Phara băk mơlô ñu dah. Woi. Đăm wơi, ƀuh ñu mơ̆ng tơklai dah, đăm wơi, miêng. Năng năng ah. Ơi, kơ năng bri rai anai bơ̆n. Năng trŏ lĕ mơ̆ng tơklai anai. Trŏ kơdơ̆ng prăk ñu anai, anai, tai ñu anai. Ñu tai. Hăng tơklai blơi sik kuar ia blak ni. Tơ̆ng ia čeh. Rơ̆k anai. Hăng tơklai blơi ia mih pluh ƀôn, sao hŏk ah, mă tai anai. Mă dŏ wơ̆t tơlơi ai lĕ. Rơ̆k anai. Lăm bang wơ̆t ñu blơi mơ̆ dŏ. Dŏ wơ̆t anai lĕ. Ngă gĕt. Ya, tê kuar ƀai sik. Ñăm sau, ñăm ek. Anai hŏ grê thâo anai đĭ ƀuh li. Anai. Hă? Anai. Ya ƀu thâo hă anai. Lĕ ai săm kơ ñu mơrai ôh, ai anai. Lĕ pha sai ƀơi anai anai. Ñăm ñu rai, ñum ia tai ai lĕ sai anai. Sai ñu huă ôh, ai anai. Thâo. Ôn này hả? Xin chiêu cái bà, có phải xin chiêu thôi hả? Xin chiêu được luôn đấy. Mẹ, năm nay câu ya hả? Sai. Mà tôi ya. Ñăm. Kŏ kan kâo, măn lah. Hăng klai, khua sai klai, khua ñam ôh. Sa ôh lĕ. Băp lĕ. Nương. Sa lĕ, weh. Lu bai ka. Tao ƀơ̆n ŭt lĕ. Kami. Năm pluh. Pă čai. Nŏ lĕ. Đinh hả? Đinh hả, ĕp nŏ ñu pă. Pă nai nŏ lĕ. Đa ƀong hiam. Hơi lĕ jak gơ̆ rai wah. Ih, nă iâu nă, nă wơ̆t nă nă. Nă nă ai Sam nê, iâu ba nê. Nă nă. Čan lĕ gru brơi, gru brơi. Iâu ai Sam ƀơ̆n. Kê kăp soi ñu mă anŭn ră, ê dar tơ ră. Nŭn kĕt hă? Pơ̆n pai. Nŭn kĕt. Amon na, nŭn kĕt nŭn. Pơkar ñu. Nă ê tăm băm. Ê, tăm bal li. Tăm bal bơ̆n mă nă. Gŭt lu ta. Mă ta. Ôh, mă lĕ nŭn nă ñu nă, bâo. Nă, ê, kơ ja nă. Ih, ƀŏk mơ̆n hă? Ih lĕ gĕt ƀŏk ngă ta ôn nă. Ih. Ƀŏk tŏ nă nĕ, ƀŏk đen pô kĕn. Đen dŏ mô, ôh. Hei, ih. Nă klĕ đen nŭn yơh. Ñăm či. Klĕ đen nŭn nă, đen mă ta. Klĕ mă ta. Nă, ñu biă lĕ nă, nă, nă. Mĕr. Ñu klĕ đen nŭn, klĕ hơnŭk yơh. Ƀơ̆ nai, hăng klai kơ tơ ƀơ̆n nĕ. Răn wĕ, čang mă pai ka. Sa pơnăn tơ̆n. Ƀơ̆ kơ lĕ kơ jơnam mĕn. Ai ñu dŏ plŏk lĕ bơdim. Hiư̆m pô pai bơdim, hiư̆m pô pai bơdim. Kơ bơdim. Jak mơ̆n ƀơ̆n lĕ. Ñu nơm ñu wa ñu. Kơ tơ̆ mă bruă nai kơ lăn. Hră xe ñu. Tin tin tai tan. Tin len, kơ bruă kơ ƀuh tông, bruă kơ kăm hŏ pai. Ama mơnam tin. Ơ, ha. Anŭn ha. Pơjang lĕ ñu kăp ji ñu, lă kơ yua kơ ña kăp ji. Lĕ, prek kuih ñu, dai ñu tui, ƀơ̆ng tơdơ̆ng, tơdơ̆ng, tui ƀơ̆ng. Sa ên, tañ ên, ba ên. Tao kơ ai, ai. Kơ ñăm lu kơ kăn mơ̆n. Hai, gơ̆ mă nă ñu dơ̆n ê. Bă klan nă nă. Ƀơ̆ đa nĕ ji, nă ƀơ̆ đa pơkrăl jă. Dua gơ̆ hua nă, ngă hơbai, hua hơbai. Ê, ƀơ̆ lăn, lăn ơi, hơbai, lah, ya, ya. Ƀơ̆ đơi. Kơ mŭk nge hơbah ên, kơ doh doh kơ nă. Kơ ñu măt kơ doh mơ̆n ta. Koi klek. Mŭk kơ doh lu kơ mơ̆n đuaĭ krang mơ̆n. Ñu čao. Mă ñu măt kơ ta doh ê mă đơi nă. Mă mơ̆n kơ. Nă. Nă. Rŏ, apa ya tai rŏ. Ya kơ ta ya. Mă mơ̆n, ya kơ ta nă pơdih. Nă lă ba bit lă, kơ nă krang pơsang sơ tơ kơ. Mô, ñu nô ñu ji. Ƀu mĕ lĕ prŏng kăn. Ih kĕn. Mĕ kâo ai mơ̆n kĕn. Mă nă kĕn. Dah, dah kơ dai. Laih nă hmâo. Nă, laih nă hmâo, mĕ, mă, laih mă kơ dai. Ih, ya kĕn pŏk. Hiư̆m tơ̆n nĕ? Hê, nŏ. Nŏ đinh dah. Mĕ đinh mă nă. Ngă ngui ta pho kơ. Phol lĕ kơ ta. Mă ƀai grê. Jăk ta, ta ñă đen ta mơ̆n hua lah ñă anŭn, ta koi. Hăn čô, mă ta mă mră ñă anŭn, gir kar mă. Nă hua ta min ñu hăn. Ta ngă ba wư, ba wư, ta đi, ô. Kơ lăng ngă thèn, kơ lăng tăt năk i. Kơ lăng mă nă. Ƀuăn kơ yŏng đe răng ni, ta ñu. Lĕ nă hai, hai, ƀĭt phim, hai, ƀĭt phim, hai, ƀĭt phim. Hăn, hua tô, hua tô, tơlơi ta hmâo phim, ta, đăng kơ nai tơlơi, hmâo phim, tơlơi. Đăng kơ nai hi kơ, đi ngep. Ta hmâo phim, tơlơi kơ quay. Ta thah thô, tơlơi quay. Đa đa nưng lĕ, đa đa kơ dŏ. Ta tơdăm hă ơi. Ta mơ̆n anai tơña. Hua, kai. Hua, đe ƀôh bơ̆n nă, hua sai nă, jah hua sai nă, jah nai hua, jah, kơ đư. Kơ nă, kơ đư, nă, ama jah nă, kơ jah em. Jah ƀơi. Jah ƀơi. Jah ƀơi, hua kai ñu. Hua ñu hua kai ñu. Hua ñu nai lăng. Lĕ. Nă, kơ ta nă. Ăn sao à, gĭt ƀŏk anai nă. Anai gĭt ƀŏk anai nă. Anai nă. Đar. Ê, ê. Pi lĕ nă, nă, YouTube nă, abre. Hă? Pi lĕ nă, YouTube abre mă đa. Ƀu koi đa hŏ pơbơ̆n, tao yơh hĭ. Ai yau, čin čau. Yuan đao. Ƀrah lĕ. Ƀrah ñu mơ̆n mă. Lĕ tơ đa lai. Nao đa ya. Bơnê či đe. Lĕ kăp či đe. Či đe, bơnê. Ôt. Klai nă, či bơnê. Ôt. Čuê nă pô mă ñu năng nă, ƀuh ôt nă nă čar kơ. Năng nă mă ôt đa, ta ôt yơh.